Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Ka Jama TV ɗo, Mamadu Dawda kadi arti ka Jama TV ɗo. Ka hannde e mercredi on ɗo, ko ɗum woni le 20 décembre 2023. Salmingol on fop, lanndo si tawii mo kala no e jam. Ka hikkitori, yo Allah fawden en fow jam ka Jama TV ɗo. En salmini technicien ɓe meɗen ɓen ka nder télévision nder ga. En salmini kadi ko woni en siiwude kon fow ka Jama TV ɗo. Miɗo lanndo si tawii ni ko jam tun woni ton. En salmini ɗo Aysatu Kokumaaji, hoɗuɗo ɗon e Kolobaan Guy Muriti, ka innetee ɗon Armée Soldat, ko ɗo woni ko hoɗi kanko Aysatu Kokumaaji, haray mo salminaa, kan kadi mo siiwude en nii nii ka Jama TV ɗo. Haray en salmini kadi ɗo Kaaw Yaayaa Koori ko Ɓundu Ñuuri, wontirɓe ɗo e usine Benna Tali, e Kaaw Amadou Barkeya wontirɓe ɗo e usine Benna Tali. En salmini kadi Hajja Bari, sonna Kaaw Amadou, hiɗen lanndo sayni ko jam tun woniri ka ɓe hikkitori ton. Salminen kala ma ni wonɗo en siiwude ɗo. Hiɗen lanndo si tawii ni himo e jam, yo Allah fawden e makko jam. Ka Jama TV ɗo. Haray hannde kadi, kono woowiri non, hiɗon anndi toujours, mercredi on si tawii woni muuyoowo muuyi, hiɗen mari yewtere ko yewtete, yewtere ɓeydondirnde, yewtere faamunde, tawata ko yewtere ɓeydaynde neɗɗanke. Jooni non toujours ɓaa ko nokkeeli ɗiɗi woni ko yewteten, en aray kadi hiwroɗen yimɓe men wonɓe ɗo, ɓen yilten ka janana fii yo ɓe waawa faamude. Sawa na ngeen def sama mbokk yi, ku nekk ak sa tur ak sa sant, foo munta ne, fekke nañ la fa. Jama TV jox na la loxo, nuy na la. Ñu ngi leen di laaj ndax ñépp ñu ngi ci jàmm. Yal na fi Yàlla def jàmm, yal na fi Yàlla def jàmm ci réew. Ñu ngi nuy waa réew mi ak bitim réew, képp ku ñuy suivre fu mu ne nii, ñu ngi koy nuy, di ko sant, di ko gërëm. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla ubbil wërsëg yi, te musal ñu bépp masiiba bu nekk diggante asamaan ak suuf. Xaray ñu ngi nuy fii sama mbokk yi nekk Jam Ñaajo. Jam Ñaajo, Yaam, ñu ngi nuyu waa Yaam ñépp, di laajte ndax ñu ngi ci jàmm. Sama jabar Ummu Hawa, maa ngi koy nuyu, ak Idrissa Jonno, maa ngi koy nuyu. Comme ni ma ko baaxee def rek, chaque fois, chaque mercredi, xam ngeen ne am nañu waxtaan boo xam ne waxtaan yokkute la, maanaam yokkute la. Waxtaan boo xam ne dafa am njëriñ. Chaque fois na dañ koy kii, ñu ngi leen di, ñu ngi préparer léegi léegi pour ñëw di commencer waat suñu waxtaan bu si Yàlla àndee, bu soobee Yàlla. Haray ɗen artude ka yewtere men seeɗa ɓeydondiral gokkun. Neɗɗo, kala tagaaɗo neɗɗo, yo eto wona ko innaa kon. Ko honɗun woni ɗun wonugol neɗɗo? Wonugol neɗɗo no weeɓaa. Wonugol neɗɗo weeɓaa, parce que ɗa, si a wonay neɗɗo, a respectay kaddu maa on. Maanaa ko innetee fenaande kon, ɗun daway hirnda. Fotaa ɓattaade ko innetee neɗɗo kon. Parce que ɗun moƴƴaa. Haray ɗo'o, kala tagaaɗo no foti waɗde hoore mun neɗɗo. Respecta konngol mun ngol, waɗa hoore mun kadi neɗɗo, suɓa ko waɗata. Ɓe inni, si a suɓaali ko gerataa, a immoday e ñooge. Ɗun no hulɓini e tagaaɗo, ɗun no heewi tef ko sinifiyata. Si a suɓaali tun ka jooɗoɗaa, a immoday e ñooge. Kala ko goɗɗo waɗata yo calcul dey, yeeso e ɓaawo, si tawi woni alaa defo cenɗe ɗen fow si o waɗa. Sinaa ɗun haray no hulɓini. Tagaaɗo bee tagaaɗo, ɗa foti wi'ude ko tuubakooɓe ɓen innata réfléchir, maanaa miijitagol. Si waɗaa. Si a miijitike, si a waɗii no hasii, si a miijitike piiji goo a waɗataa ɗi. Hasee no woodi ko tawata neɗɗanke duwaaka waɗude. Ɗun non cenɗe ɗen fow mi woni yewtude, ɓaa ko yewtere faamondira, ko cenɗe ɗen fow mi woni yewtude. Haray tagaaɗo bee ko yo watta yila ko woni waɗude kon. Wona nanondiral. Haray en salmini ɗo Kaaw Muttaaru Sii Kooliya, wontirɓe ɗo e Dakar, Grand Médine, wattude Kaaw Muhammadu Saalihu ka Jimbalaaɓe, wontirɓe ka men Lagine ɗon e ka innetee ɗon Kooliya. En salmini Kuleya Kooliya. Si wiyaama non Kuleya Kooliya, woodi ko fokkiti ɗon, kono en aroyay fii muuɗun ka télévision ɗo, si Allah jaɓi, ɓaa fewndo ɗo tan on permeta. Fewndo ɗo tan on ko permeti, ko ɗee golle ɗo, mais si ɓurii ɗo seeɗa, en aroyay yewten fii ko woni hakkunde Kuleya Kooliya ko ɓe fokkintini ɗon kon. Kono non, ɗun ɗon ko yeeso seeɗa. Hara en salmini ɓe Kooliya ɓen fow, en salmini ɓe Kuleya ɓen fow, en salmini kadi Kaaw Muttaaru Sii, wonanɓe ɗo e Dakar. Hiɗen lanndo si tawii ni hiɓe e jam ka ɓe hikkitori ton. Salminen fewndo ɗo kala wonɗo en siifude ka Jama TV ɗo, eɗon anndi fewndo ɗo buy no acciti tammum. Hino jentaade Jama TV fii heɓa faamu, annda ko honɗun woni dogude ka nder télévision, surtout fewndo o wattu ɗo. Hara en salmini ɗo Misse Abdourahimi, président Portal Souci Foli, résidence à Dakar, ɗo e Colobane, hara eɗen salmina mo, eɗen salmina DJ Bella. DJ jo meɗen on ka Jama TV ɗo e DJ Lamzo, hiɗen lanndo sayni ko jam tun woniri ka ɓe hikkitori ton. Salminen famiiji ɗin fow ka Jama TV ɗo, hiɗen lanndo si tawi ni ko jam tun mo kala ka hikkitori. Salminen fow, lanndoɗen si tawi ni foppu no e jam mo kala ka hikkitori. Yo Allah fawden en foppu jam mo kala ka hikkitori. No wiirumi on ni, mo beedaali yo eɓɓan ko waɗata kon. Mo gollidataa on, a eɓɓanay. Mo hoɗidataa on, a eɓɓanay. Mo anndodataa on kadi, a eɓɓanay. Parce que ko woni e jikku aaden no suumi. Sa wii non an a anndindiray wonɗo o wonɗo, a ɓattondiray wonɗo o wonɗo, no hasii ka heɓa paljol. Paljol si heɓike no tonnga aaden. Ka o fotaano tonngaade, tonnga mo haa tawa ko kanko tigi waɗi. Ko ɗum wasi kala mo anndindirtaa, walla mo naɓidataa, walla mo yaadataa ka maa, yo taw hara hiɗa anndi mo. Donc anndi gouvernement on ko ɗum kereyi ko ɓenta carte d'identité, kala ka yahata hara ɓe anndi ko honto iwruɗaa, ko honto jibinaɗaa, ko mo neene maa, ko honɗum woni baaben maa, ko honɗum woni golle maa. Ɗum ko fii carte d'identité, ko ɗum woni identifiegol neɗɗo, maanaa annda ko honto o jeyaa. Ɗum ko ko faɗɗi e moƴƴude. Si a golliday kadi e goɗɗo, a tefay fii makko. Si a ƴettay kadi sonnaajo, a tefay leñol ngol. Parce que ɓe inni ɗo ya heɓu ɓengu, heɓu tawa esiraaɓe ɓen. Sa heɓi esiraaɓe ɓen tun, alaa haray ka ɓengu maa ɓoyloo. Parce que ka o so yaata o suuɗoo ɗo marsata ton, ko ko feewi woni ton. Ko ɗum wasi tagaaɗo bee yo eɓɓan ko honɗum woni waɗude. Haray miɗo salmina ɗo koto Baaba Galle Kante wontirɗo ɗon e Angleterre. Mi salmina ɗo kadi koto Abdul Dollamba wontiran ɓen ɗon e Sierra Leone. En salminii ɗo kadi Hajja Mariama Bente Linsange men wontirɗo ɗon e Ameriki. Interesiɗo kadi e Jama TV. Si tawi tout lien on tippike, haray ɓe habbiti fii anndugol ko honɗum woni ko yewta kadi ka Jama TV ɗo ka Tinndi e Taali. Haray en salminii mo kanko Hajja Mariama Bente, hiɗen lanndo so tawi ni ko jam tun woniri ka o hikkitori ton. Salminen ɗo kadi Hajja Ummu Boobo wontirɗo ɗon e Boke. Hiɗen lanndo so tawi ni ko jam tun woniri e senngo Boke ka ɓe hikkitori ton. En salminii ɗo koto an Samba. O ɗo ko nder Kurkoto ka amen. Kurkoto ɗum ko e préfecture ma, sous-préfecture Duguntuni, district Kokuma, secteur Kurkoto. Haray en salminii mo, en salminii Wuri Baylo, hiɗen lanndo so tawi ni ko jam tun woniri ka ɓe hikkitori ton. Salminen Ama Tidiane, toujours ɗon e Sigiri, e Allaay ɗon e Kunndaara, hiɗen lanndo so tawi ni ko jam tun woni ton. Salminen Kawsori ka Neteyi. Si wiyaama tun Kawsori ka Neteyi, ɗum ɗon ko men seeɗaaɓe waawata faamde, parce que ko e nder Kurkoto woni. Kawsori ka Neteyi, haray hiɓe salmina, hiɓe jarna ɗon e Kurkoto. Meɗen lanndo si tawi ni ko jam tun woni ton, haaju maɓɓe saatini on, yo Alla yawtin mo e dow jam moƴƴere. En salminii famiiji ɗin fof. Jooni ko waɗeten ko atakugol non ko addi en ɗo kon ka Jama TV. Fii Tinndi e Taali on. Ko jamaa on woni ko habbii kon, mais ɗo e ɗum en hiwrondiray, ɓeydondiren, yewtindiranen. Ko ɗum ɗon taw adorten. Haray ɗen arde non jooni nannganen Tinndi e Taali on. Ko jiwo gooto wondunoo e neene mum. O jiwo ɗo ko gooto ka neene makko. Kanko e neene makko e baaben makko woni ko wondi. Baaben makko darni galle moƴƴe jas, addi piiji ɗin fof tegi nder ton. Yoɓani jiwon ka seeri himo janngude. Jiwon golle mum wo si yehii ka ekkol arta, si artii ya Alqur'aana arta. Alaa njaatigi hay gooto ka yahata, wiya wifinoto ka nder galle ton, piiji ɗin fof woni ko woni. O jiwo, maanaa ko nananɗo neene mum e ben mum, neɗɗo ne'iiɗo. So o yehii ka ekkol ka o janngata ɗo, mo bee no yiɗi wa'ude wano o wa'i. Yi'uɗo mo kadi haray no intéressé, parce que needi ko woni e makko kon, e ko occupé e jannde nden kon, tawi mo bee hakkil mum ko e o jiwo woni. Jon kontini ɗon, kontini ɗon haa waɗoy BEFM, heɓi, waɗoy bac, heɓi, naɓa direct université. E nder non ko woni université kon ɓaa jooni o waɗa yaha jippo, tawi ɗon anndi ganndal ngal muutike, si goɗɗo janngi haa hewti université, haray o muutike. Ɓaa non ka nder galle wi ton hay fus ko manki alaa, piiji ɗin fof no nder ton. Jiwon no janngi. O wi tigi tigi on so tippike, Alla waɗi o ƴetti pause ka nder galle ton, haray wulɗaa. Himo faalaa baabe makko soodana mo ordinateur. Baabe makko wi, "Si ko sago an a jokkayno nde jannde ma, hara a lanndaaki ɗo fii ordinateur." Parce que kon ko wiyetee ordinateur no yaaji haa feƴƴiti ko jelu. No yaaji kadi mi firante ko on ɗoni no yaaji. Piiji ɗin fof no nder ton. Piiji ɗin fof kadi hiɗi weeɓinaa. So a yii non hiɗi weeɓinaa, ko boni no weeɓinaa, ko moƴƴi kon no weeɓinaa. Si tawno hara ko moƴƴi kon no weeɓinaa, ko boni kon no sattinaa, haray no wanaa mo kala hendoto. Kono hendortaa moƴƴi ɗin, ko non hendortaa kadi bonɗi ɗin e nder ordinateur. Joowi kañun dey ɓaa haray no wulɗaa, no yiɗi hendaade ordinateur on manipila. Baaben makko soodani mo ordinateur. O kontini, so o yehi jannde nden, o arti, o janngi leson makko on. O waɗi ko du'a waɗude kon. O arande wonde o manipila ka ordinateur ɗon. O fijira ordinateur on. E nder nden hakkunde, o fuɗɗi heɓude amiiɓe, maanaa njaatigiiɓe. Anndi, so a neeɓii manipilde, a heɓay, maanaa, domandagol, domande goɗɗo, woɓɓe repondete, fii yo wonu ami. O heɓi ɗon non ami e nder internet on, on anndi ɗun no ka Facebook. O heɓi ɗon amiiɓe ɓe o yewtida. Amiijo gooto on woni gorko. On ɗon proposi mo affaire giggol. Kan kadi o repondi mo affaire giggol. Kono non kaka internet ɓe woni yewtude. Gooto anndaa ka oya hoɗi. Kono hiɓe yewtude, ɓe faamondira. Ɗun kaka ordinateur. Watti jooni, leson makko watti taaɗude. Ben makko acciti hakkil, kono ɓaa ko wonduɗo e needi, ben makko alaa haalde he fus, kono tawi o faalaama tardinde golleeji ka nder galle, hay ko duwano waɗde kon, arii retardement. Mais ɓe acci ɗon tun. Ɓaa ko jannguɗo e mo anndi. O jogii o ordinateur mo manipila, mo manipila, haa neeɓi seeɗa. Tigi tigi on yehi haa ɓe wowondiri. Anndi, téléphone, si ɗa yewtudude e goɗɗo, yahay haa mo bee yewta vie privée mum. Kono muutorɗo wo, ko non mo bee woni anndirde situation oya. Kono yewtirɗo wo, ko non mo bee woni anndirde situation oya. Jooni non, problème on, ben makko kañun yahay golle. Neene makko kadi yahay golle. Kan kadi, so o janngi, o arti, fayda kanko tun wonta ka nder galle nder ton. Hay fus non ko manki nder ton, ata kaŋŋe no ton. Piiji ɗin fof no ka nder galle nder ton. Jawle fof no ka nder galle nder ton. Piiji ɗin fof no ka nder galle. O demandiiɗo mo ami, gorko wiiɗo no yiɗi mo. Yehi haa gorko on torii mo foto. O ƴetti foto on, o naɓi. Gorko on kadi addi foto. Ɓe woni e paasindirgol fotooji, comme ko wattee ka WhatsApp kon tun. Ɓe paasindiri fotooji kamɓe ɗiɗo. Yahoy haa ɓe naɓidi, haa naɓi danngal tawi o faalaama ɓurtude. Mo bee yiɗi oya. Mo bee waawataa wonde e ɓaawo oya. Mo bee ko jayi yo huɓɓin ordinateur mum on tawa yehi ka page oya. Ɓe fuɗɗoo yewtude sekereeji maɓɓe kamɓe ɗiɗo, hakkunde gorko on e debbo on. Oya no ka galle baabe mum, oya kadi no woni ka woni ton gorko on. Ɓe paasindiri ɗon haa ɓaa yewtere sorii. Suka yiɗuɗo oo jiwo, o lanndii ko honɗun jiwo baabe makko gollata. O haali société ka foori. O wi'i neene makko kañun kadi ko honɗun gollata. O wi'i on kadi ko société ka foori. Suka on lanndii ɗun jiwo on. Jiwo on expliqué, parce que wonii jooni njaatigi makko, ɓe huuwondiri ka ordinateur. Wonoy haa netti seeɗa, suka on lanndii ko honto jiwo on hoɗi. Jiwo on ɓaa hoolike suka on, expliqué fop. Tindini, ar nokkel kaari. So a arii nokkel kaari, a turnii e oo koñi ɗoo, deuxième koñi on, troisième koñi on, turnaa à gauche. So a turnii à gauche, maanaa ñaamo, nano kay, so a turnii ka nano, ƴaw étage deuxième, ka senngo ñaamo, so a konkii tun, ko min woni ɗon. Ɗi appartementji, ko neene an e ben an woni ɗon, mais min tun miɗo ɗon e appartement. O tindini mo e koñiji ɗin haa moƴƴi jas, quartierji ɗin fow, anndi tun tindinoore. O wi'i gasi, gorko o wi'i gasi, mi tefu tun fii ka wonɗaa, kono mi paraali taw fii yahugol. Kono tuma mi heɓoy taw wo, min kadi ɓaa miɗo jokki golle, mi yahay mi yi'a ka wonɗaa, sabu miɗo faalaa ma ƴettude waɗa ma ɓeyngu an. Ko ɗun ɗon mi faalaa. Jooni non ɓaa tindinii lan, ñande mi heɓoy taw wo, mi yaadoyay e mawɓe an ɓen, walla mi yaada e kotiraaɓe an ɓen, taw mi annda ka wonɗaa ɓaa tindinii lan. Jooni tindiniri mo non, wi'i oo koñi ɗoo so a turnii, a yehi ka senngo nano, a ƴawi ka deuxième étage, miɗo ka senngo ñaamo. O tindini mo haa moƴƴi jas, kala marɗo hakkil si tindinaama tun annday. Gorko on acci ɗon, ɓe dogini pendant lewru. Gorko on hendike adresse o mari fanki, suka on hendike adresse o mari fanki. Kamɓe ɗiɗo no ɓe paasindirta ni, suka on lanndii mo foto ka o wirtii, ka tawata o waɗaa conci kanko jiwo on. Ɓaa jooni yewtere nden sori, anndi kono yewtereeji ɗin sukkiri wo, ɓalli maɓɓe ɗin wuliri. Suka on landii mo foto ka o ɓortii. Jon waɗi ɗun, ɓorti haa laaɓi, ƴetti jonni suka on, suuɗaali ɓandu mun ndun fof mayru, ƴetti jonni suka on. Suka on hendi foto on, mari. O propose mo kadi ka vidéo. Jiwo waɗiri non kadi vidéo direct parce que ko giɗo mun. Ƴetti vidéo on fof, ɓorti haa laaɓi pos. Woniri wano Alla addiri ɗun ñande jibinano, wattaaki lincun. Wirti fes ƴetti jonni suka on. Suka on hendi vidéo on mari, hendi foto on mari. Jooni o heɓi vidéo ka jiwo wirti, o heɓi foto ka jiwo wirti. Jiwo non ko anndaaɗo, ko marɗo teddungal, ko marɗo respect, ko anndaaɗo kadi toppitagol jannde. So yehi ka école, ko kanko tun fayda fow ñemmbata. Suka on ñannde goo, fanki bude ari, ari ƴetti sukaaɓe wano ɓe nayo. Ɓe ardi doy doy haa ɓe ari ka galle ka o hoɗi ɗon jemma. Ɓe ari ɓe fitti kala ko woni ka nder galle nder ton, hay huunde ko heddii alaa. Wonaa julle ɗen, wonaa kaŋŋe, wonaa jawdi. Kala ko woni nder ton ɓe fitti haa laaɓi pos. Ɓe naɓi. Jiwon finoy seeɗa, seeɗa feeta. Wi'a ko honɗun waɗi, wi'a bandi ari, wujjii jiwon ɗoo, haa laaɓi pos, hay fus ko ari woni nder ga alaa. Tawi suka on anndi hay ere ka jiwon ɗaanotoo ɗon. Ɓe yewtay telefon. Ka jiwon yaari, on tuma himo anndi. Ɓe fitti ko woni ka nder galle kon fof haa laaɓi pos, tawi huunde heddaaki. Jiwon ari seeɗa feeta. Ben makko ari tawi honto piiji ɗi woni. Ɓe inni bandi ari, bandi ari, enquête. Honto yi'ataa ɗun. Ɗaɓɓitaa ron ka yi'aaka. Hiɗa anndi jawdi bandi darotaako. Ɓe yehi ɓe lanciti ɗun ɗon haa gasi fes. Oya naati ka telefon makko, wi'i yo jiwo wallu ɗun, ɓaa ben mun no jogii miliyon 10. Jiwo wi'i kañun anndaa ka mbuuɗi woni, ko si fokkitii école ɓe jonna ɗun argent de poche ko yaarata ka école kon. Si yaltii récréation ko ñaamata piihoy haa arta ka galle soƴƴa, anndaa kon to mbuuɗi ɗin woni. Suka o wi'i, "A wontaa ɓiɗɗo gooto ka neene maa e ben maa, ronkaa annde ka mbuuɗi ɗin woni." A wallay lan e miliyon 10, miɗo heɓi haaju e mun." Jiwo wi'i, "Fewndo ɗoo jogaaki ɗoo hay mbuuɗu gooto, o anndaa ka mbuuɗi ɗin woni." Suka on jaabii mo, "Si a fijirii ko mi haalan maa ɗoo kon, wonaa ko moƴƴata e maa." Jiwo wi'i, "Hii, ko honɗun watta ɗun?" Jiwo wi'i, "Mi salaaki ma jonnde, kono ɗee balɗe ɗoo meɗen wujja haa laaɓi pos, huunde ko heddii ka suudu ga alaa." Suka o wi'i, "Ko wujja ɗoo woo, ko wujja ɗon. A wi'ii lan neene maa no jogii, ben maa no jogii. An ko janngugol woni golle maa. Kon donc hakkil maɓɓe kin fow ko e maa woni. Ko wujja ɗon ko yo Alla lontin ko ɓuri e moƴƴude, kono wallan mi heɓa miliyon 10, min kadi miɗo heɓi haaju e mun." Jon tawi anndaa ko kamɓe ari wujji mo. Jiwo wi'i, "He, mi alaa ka mi itta ɗoo miliyon 10, mi jonne. Ɓaanaa e gollude mi woni, ko mi eleevuujo, mi alaa ka mi itta ɗoo miliyon 10, mi jonne." Suka o wi'i, "Si a addaali miliyon 10, mi wirtete de. Si a fijirii tun, mi wirtete. Miɗo jogii vidéo maa ka ɓortiɗaa haa laaɓi pos, miɗo jogii foto maa ka ɓortiɗaa haa laaɓi pos. Si tawi a addaali miliyon 10 on, mi wirtete de. Mi lancitay jooni ka Facebook, aduna on fow yi'a ɗun ɗon, yo a anndu ɗun ɗon." Jiwon ɓandu ndun fow fuɗɗi taƴude lakkere. O ñuɗindiri guritiinde ɗin. Tawi o maapike. Wota ɗun ɗoo waɗu. Kono non, wonaa ñande haaju nden wi'ata a ne'ay bare ndu firna nden ñande. Wonaa nden ñande o fotunoo maapaade fii wata oo suka anndan mo. Ko fewndo ka ɓe fuɗɗondirnoo ɗon. Ko tuubaakoy innata c'est coup déjà parti, kono tawi feƴƴi ko jelu. Suka o wi'i, "Mi jonnii ma balɗe tati. Hiɗen waawi de tun lundi, mardi, mercredi. Si hewtii a addaali mbuuɗi ɗin, ko yiɗaa o anndita haray ko min." Ɓe dogindini ɗen balɗe tati. Jiwon no sikkude tun suka on koye sama kala woni. Ka wonnoo ɗen balɗe tati timmii, nayi, o lannditi no wayi, "Ko wi'umaami kon heɓaaki?" Jiwo wi'i, "Mi innii ma min alaa ka mi itta mbuuɗi, parce que ko mi eleevuujo, ko min e neene an e ben an wondi, ko mi fawtaaɗo. Alaa ka mi itta miliyon 10 mi jonne. Ko en haldu yiɗindirɓe. Si en haldi e yiɗindiri, ko wi'uɗaa a ƴettay lan, wota sasan. Nii nii meɗen wujja." Suka on wi'i, "Awa ko yiɗaa woo ko min." Suka on ƴetti foto on e vidéo on fow lanci ka Facebook. Ko honto jiwon fuɗɗi heɓude problème? Ko ko yehi ka école. Mo bee tama hunduko. Ee, ko kaariijo waɗi ɗun. Ko kaariijo waɗi ɗun. Mo bee ŋalɗi. Tawa jaka neɗɗo deƴƴuɗo no jogii jikku hulɓiniingu, dangereniingu. Mo bee on tuma ŋalɗa. Jon tay suusataa yaltude. On tuma jannde makko nden rewi ɗon boni fes. Ɗen balɗe tati ɗon fow hakkil makko ki wa'uno wasi wilike. Parce que si aaden kadi surraaki, haray a iwti wonde neɗɗo goy si tawi woni a wirtike. Tawi suka o wirtii mo. Maanaa no tagori non fop, fop, aduna on fop no ndaarde jooni. Adresse on fof anndi. Fop ŋalɗi e makko. Ko honto fuɗɗi annde ka o yahunoo ka école fop no ndaara mo, no sappondira mo, sappondira, anndi ɗum ɗo ko tanani. Mo bee holla mo ka internet, mo bee holla mo ka internet, anndi huunde si yalti ka Facebook, hara yimɓe no adondirde. Ndaari ɗum ɗo, ndaari ɗum ɗo, ndaari ɗum ɗo, ndaari ɗum ɗo. Ko saay saay woni ko ukkondiri. Awa haray jamaa on ko wattangol yila. Hannde ko yaasi telefonji wonaa. Yi'aa suka nii tun, hoccaa mo ka hoccirɗaa wo, e hino nii nimoro telefon an, e hino nii ka mi hoɗi, e hino nii situation an. Hino tawaa e ɗayre ɓurde hulɓinaade. Nden ɗayre ɗon ñande nde hippiti maa wo, a ninsay ka ninse tawata boni, wonaa e annde hara boni, ngal miijiɗaa o tawa boni, ngal aafuɗaa o tawa ngal boni, parce que tawa ko an waɗi. Telefonji ɗin ƴawii dey, kono ko hakkil men kin kadi jogotoo ɗi. Si hakkil men kin jogaaki telefonji ɗin tun, ɗi naaday en ka e yaltata. Tawa ko enen tigi woni ardinaali hakkil. Hannde ɗo, kala mo a anndaa, waɗu doga darta e makko, waɗaa kadi niwre. Wata jaɓu waɗude relation e mo a anndaa e telefon. Woɓɓe ɓen no jogii jikku bonngu, woɓɓe ɓen wujjete, woɓɓe ɓen warete, woɓɓe ɓen waɗay problemji, ara bako ma, ñakkina ma. Ara haa ka galle ma, wi'a ko ɗon hoɗi. Sorto, feƴƴa fes, addana ma fitina. Woɓɓe ɓen naturellement no wondi e fitina. Woɓɓe ɓen kadi tawa ko wuyɓe. Woɓɓe ɓen tawa kadi ko ellaaji tun woni ko wondi. No faalaa tun ka rowtiroo. Haray kala marɗo telefon nii ka internet, wota jaɓu ƴettude nimoro maa jonnaa wonɗo o wonɗo, wonɗo o wonɗo. Ko haala non waɗoowo tindi e taali, wonaa haala karamokoojo. Kono non miɗo yiɗi on accutu hakkil ko mi woni yewtude kon. Wota ƴettu nimoro telefon maa jonnaa wonɗo o wonɗo. Woni gorko, woni debbo. Si a anndii non on tigi, hiɗa anndi ka o jeyaa. Fayda si naa siɓɓe maa hiɓɓiiɓe ma ɓen, e mo annduɗaa hiɓɓiiɗo ma, wata jaɓu tindinde goɗɗo ka hoɗuɗaa. Hii, hii, ko ɗoo mi hoɗi, araa haa hewta. Wata jaɓu waɗude ɗum ɗon neɗɗanke. Wonɗo woo wonɗo mo a anndaa. Woɓɓe ɓen ko dugulaa, woɓɓe ɓen ko sa wallii ɗum, ko ɗum ɓurata ma farlude. Woɓɓe ɓen anndaa ko wiyetee walleede, ko bonɗi tun ɓe wondi. Kala ko walluɗaa ɓe, hay sa ukkii ɓe ka nder aljanna, ɓe ƴaway ka nder aljanna, ɓe atakira ma fitina. Anndi ɗum no e jamaa on. Haray kala mo a anndaa, wata ƴettu nimoro telefon, jonnaa mo, maa sa jonnii mo, yo humpe ko honto hoɗuɗaa. Fotton ka yaasi. Kono non, an a ƴettii numéro téléphone a jonni, a liibirii kadi ka hoɗuɗaa ɗon, haray hiɗa habbii. Ko honɗun habbiɗaa? Ñalaande nde tultataa nden, problème ɗun ɗon, habbo ɗun ɗon, toujours, soono e saa'i. Habbo wujjeede, jatteede, violeede, gaañeede. Problèmeji ɗin fop, haray hiɗa saatini ɗi, parce que a ƴetti numéro téléphone jonɗaa mo a anndaa. Haray ko yo Alla dandu en. Alla dandii non goɗɗo woo si mo reenii. Ko ko ɓeynata kon, Alla dandii conndi e boowal woo si tawi wonii hindi haɓɓii. Mais non, sa firtii conndi ndin ka boowal, hendu ndun aray runa ndi, ko honto ndi daɗata ɗon? Dandugol ngol fop, sa ƴettii numéro téléphone a jonnii goɗɗo, wata o anndu ka hoɗuɗaa mo kala. Woɓɓe annday ka hoɗuɗaa, kono taway an kadi a anndii on tigi. Hay ɗun e hoore mun, e nder bolonda on, e hoore mun yimɓe no janfondirta. Wonaa fii kay mo a anndaa tindinaa mo haa ka o woni, haa ka hoɗuɗaa. Ɗun no hulɓinii buy. Goɗɗo mi nanii no haala huunde wootere. O wi'i, "On a amené un feu Afrique. On a brûlé beaucoup de choses." Ko ɗun woni, almeti arii e nder hakkunde Afrik ɓaleeɓe ɓen. Ɓe sunna e piiji ɗuuɗuɗi. Woni sifa ko min sifaade ɗo. Mi nanataa tuubaakoore nden moƴƴa, kono mi yiltii ka pulaar. Almeti no jonna en, en foppu meɗen mo watta lili, o sumay, o sunnito, o sunna ɓe o wondi ɓen. Tawa ko kanko tigi waɗi. Parce que sa ƴetti numéro téléphone a jonni goɗɗo, a tindini goɗɗo ka wonuɗaa, hawri wonaa neɗɗo moƴƴo, on fomaniima kofon, ko ko o jiwo ɗo heɓi kon heɓataa. Yo Allahu dandu en, dandana en. Mo bee kadi rento, parce que sa reenike a daɗay. Wonaa wiigol tun yo Allah dandan, ronka reenaade. Wi'a, "Hiihi, min numéro téléphone on ni no liilira wa conci wuppaaɗi ka yaasi." Ƴettuɗo o, awa, ka mi hoɗi ɗon kadi hino ni no présenté. Ko heɓuɗaa woo ko an ɗaɓɓani hoore maa. Ngol taalol ɗoo kadi ko nii ngol yaari. Ko moƴƴi kon fow hiɗen tori yo Allah waɗu hakkunde men en kala ko tawata hino boni. Hiɗen tori yo Allah lanɗo pottinan en kala ko boni. Hiɗen artude kadi ka version Wolof. Comme ni ma leen ko waxee sànq. Luñ doon expliquer si Pël jeex na, léegi ñu ngi ñëwaat si Wolof bi pour gars yi mun a comprendre lan la ñuy wax. Ñu ngi nuyu waa Colobane, mooy fu ñu toog nii, en face monument Colobane. Tey le 20 décembre 2023. Ñu ngi nuyu waa Gibraltar, Colobane fii, Castor, usine Benn Tali, Grand Yoff. Ñu continuer noonu ba Tëngéej, Bargny. Ñu dem doxantu ba Diamniadio. Dugaar, Yaam. Ñu ngi nuyu waa Yaam bu baax, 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 bu baax sax. Yuusu Jonn ñu ngi koy nuyu. Landing ñu ngi koy nuyu. Moor ñu ngi koy nuyu foofu si Yaam. Ñu ngi nuyu ñi fa dëkk ñëpp. Ñu ngi nuyu chef de quartier bi, Seck. Ñu ngi nuyu Cissé foofu si Yaam. Léegi ñu ngi ñëw di nettali. Dafa am koo xam ne dafa nekkoon yaayam ak papam. Xale bu jigéen ku yaru, koo xam ne ku nekk bu sañoon bu amee doom ni moom lay mel. Parce que image bu muy joxe, image bu rafet la. Réputation bu baax aussi la yor. Yar bu baax aussi la am. Léegi nag, papam ak yaayam, ñoom ñëpp dañuy liggéey si benn société, si ay société. Kenn si beneen société, kenn si société. Ñoom dañoo am ay teranga seen biir kër. Maanaam dañoo am, dañoo yor. Léegi nag, benn doom la ñu am, mooy doom bu jigéen. Doom bu jigéen bi aussi dëggal leen. Moom daal amul affaire ak kenn lu dul jàngam. Su demee école ñëw, gontu si alxuraan bi. Su wàccee, toog kër ga. Du def dara. Amul xarit, amul àndandoo. Yooyu yëpp faalewu ko. Ay àndandoo, yooyu yëpp ay détails la. Problème rek la lay dugal. Wala ay teesante yu bari. Wala dugal la foo xam ne problème rek lay andi. Mais moom dafa jàpp njaamuram biir këram. Këram, foofu la resté. Léegi nag, diggante noonu, dafa continuer di jàng, continuer di jàng, ba jékki-jékki rek sori. Chaque fois, moom premier rek lay jël. Xale bu jigéen boobu. Saay bu demee école, ñëpp dañuy jaaxle yar bu mu am, ak teggin bu mu am, ak nu mu amee respect. Xale bu jigéen boobu. Léegi nag, ba mu demee ba def BFEM, def bac, am, jékki-jékki rek dem université, commencé di am ay leçons yoo xam ne day ñibbi këram. Ba muy jàng yépp amul affaire. Léegi nag, ñibbisi na këram. Léegi day jékki-jékki rek wéet këram. Day wéet. Mu ne papam daf bugg a ordinateur. Parce que léeg-léeg day wéet, amul xarit. Moom daal, jàngam yi moom la tal. Papam ne ko, "Ah, ordinateur dafa am ay buntu yu bari. Te buntu yu bari yi, buntu yépp a yomb. Su nekkee dafa am buntu yoo xam ne buntu yu bon yi dañ koy tëj, boobu dafa difficile pour nga dugg, dina tane. Mais buntu yu baax yi ak buntu yu bon yi yépp lañu yombal. Yoon yépp ratax. Da ngay laal rek mu dem. Maanaam amul hésité, yoon yépp ratax. Soo buggee lu bon, dafa présenté wu. Soo buggee lu baax, dafa présenté wu. Mais nag, comme que jàng nga, musuma la xamee caaxaan, naa la jëndal ordinateur. Mu jékki-jékki rek jëndal ko ordinateur. Xale bi commencé di manipuler. Léegi nag, booy manipuler, xam nga da ngay ubbee ko, da ngay xam lu xew. Mu jékki-jékki rek commencé am ay ami. Si ami yooyu, am ñu ko demandé, am mu répondre. Waxtaan bi commencé di xóot. Am koo xam ne benn xale bu góor la. Jékki-jékki rek demandé ko, am mu wuyu. Ñoom ñaar ñu commencé di waxante. Léegi xale bu jigéen bi ak xale bu góor bi commencé nañ weccantoo ay kàddu. Commencé nañ déggoo ci ay kàddu. Léegi xale bu góor bi proposé ko mbëggeel. Xale bu jigéen bi tontu ne: "Man aussi bëgg naa." Ñu commencé di wax lu yàgg. Chaque fois, ñoom ñaar ñëpp, ku nekk bu ñëwee si ordinateur am, moromam lay seet. Xale bu góor bi bu ñëwee, ku jigéen ki lay seet. Ku jigéen su ñëwee, xale bu góor bi lay seet. Ñoom ñaar ñu dem ba miinante. Ñu dem ba affaire yu bari commencé dox seen diggante. Léegi nag, xale bu góor bi laaj xale bu jigéen bi fan la dëkk. Mu expliqué, expliqué rek ba mu leer nàññ, ne soo ñëwee koñ bi, nga dem beneen koñ bi, jàdd à gauche, sama néeg bi mu ngi ak droite. Man rek ak sama appartement. Yeneen appart, sama papa ak sama yaay ñoo fa ne, man rek lañ am muy doom, man rek maa fa ne. Kër gi am na or, am na lépp, amul lan na lu fa manqué. Am na sax xaalis bu fa ne. Kër gi maanaam am na ko, am na si biir kër gi, mais xale bu jigéen bi xam na ne loolu yëpp am na ko, mais mu tegtal xale bu góor bi, xale bu góor bi bàyyi ko si biir. Léegi xam na adresse bi, xam na ne kële yaayam day liggéey, papam day liggéey, xam na heure bu xale bu jigéen bi di tëdd. Mu dawal ba xale bu jigéen bi xaw a fàtte, mu formé quatre personnes, muy moom, muy cinq. Ñu jékki-jékki rek wàcce si biir kër gi, mooy fu ñu ko tegtal. Ñu dem raxas lu nekk sa kër ga yépp ba mu set wicc, saisi sax bàyyiwuñ ko fa. Jël xaalis bu bari, jël or bu bari, jékki-jékki rek dem seen yoon. Ñu xëy suba teel, xale bi jigéen bi nar a dof si biir kër gi, mu ne: "Oh, bandi!" Waa koñ benn naa ne: "Bandi, bandi attaqué nañ, sàcc nañ fii démb ci guddi, dara desu fii." Papam ñëw rek tey bopp bi yuuxu, yaayam ñëw, même chose. Luñ doon wuti ay at, ay at, lépp dem na benn yoon. Xam nga rek, saay-saay, yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu raxasi leen si kër gi yépp ba mu set wicc. Mais xale bu jigéen bi sibul, xalaatu sax xale bu góor bi, moom bandi la wax, sibul sax, sibul sax, xalaatul sax koo koy def loolu. Léegi, bañ demee ba si yàgg, xale bu góor bi dafa jékki-jékki rek demandé xale bu jigéen bi photo foo xam ne xale bu jigéen dafay simmeeku ba mu set wicc. Mu xaw a hésité, mais xale bu góor bi ne: "Non, xanaa bëgguloo ma? Man, soo ma bëggee kay, loolu du doon problème suñ diggante. Loolu dara newu ci." Xale bu jigéen jékki-jékki rek futteeku ba mu set wicc, photo boppam, envoyé ko xale bu góor bi. Xale bu góor bi jël photo bi. Mu toogaat ba ci yàgg, mu ne: "Kon danga ma koy defal aussi vidéo. Sa awra yépp di feeñ. Maanaam bagage yépp na feeñ, normal." Mu teg vidéo bi, ba affaire yépp feeñ. Teg kanam bi yépp ba mu feeñ. Xale bu jigéen bi ne, xale bu góor bi ne: "Envoyé ma ko." Mu jël photo bi fu mu futteekoo ba mu set wicc, ak vidéo bi fu mu futteekoo ba mu set wicc, mu envoyé xale bu góor bi. Xale bu góor bi jël vidéo yi, denc ko. Toog lu yàgg. Léegi, lu ñu sàccoon ci kër xale bu jigéen bi, xaalis boobu jeex. Xam nga rek, xaalis bu amul barke du taxaw. Mu soxlawaat xaalis, amul fu mu koy jëlee, parce que liggéeyul, bandi la. Xam nga kuy liggéey, noo def nga xool nooy tegee xel pour am, loolu mooy sàcc. Parce que ñii di wax ne xaalis yi dañ koy lijjante, loolu mooy sàcc. Noo koy lijjantee lu dul liggéey? Boo nee dañ koy lijjante rek, loolu mooy sàcc. Léegi mu ne xaalis bi jeex na, parce que lu ñu fële jeex na. Léegi xale bu góor bi soxlawaat 10 millions. Mu téléphoné xale bu jigéen bi ne: "Ah, dama bëgg nga dimbali ma si 10 millions. Dama am soxlaam bu taxaw, su ma ko amul rek, sama affaire du baax." Xale bu jigéen bi ne: "Man, fan laay jëlee 10 millions? Man, élève laa. Man, su may dem jàngi, dañ may jox lu may ndekki, su ma génnee récréation, lu may jënd, lu may coob, ba may ñibbi si kër ga. Su ma ñibbee kër ga, añ laa fi fekk ak reer ak ndekki, jeex na." Xale bu góor bi: "Noo munta toppatoo, foo ko munta lijjante, lijjantal ma 10 millions. Parce que lan moo tax? Sa yaay am na, sa papa am na. Lijjante ma 10 millions." Ñoom ñaar ñu xëccoo ci ay kàddu. Xale bu jigéen bi ne: "Ma, awma 10 millions, awma fan laa koy jëlee." Ñoom ñaar ñu xëccoo ci ay kàddu. Ñu commencé di xëccoo. Xale bu góor bi ne: "Soo ma yónnewul 10 millions yi, dinaa la weer bi, àdduna bi yépp di la gis." Xale bu jigéen bi, fit bi commencé naa ne res. Mu xalaat loo xam ne c'est trop tard. Mu science loo xam ne trop tard. Def na boppal loo xam ne erreur bu ngand la. Nit loo ko miin, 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 bul simmeeku mit mukk nga photo di ko envoyé. Wala def vidéo di ko envoyé. Parce que xamoo ki nga koy jox kan la. Surtout koo xam ne xam nga ko ci internet bi. Mais fekk loolu yépp c'est trop tard. Xam nga, nee nañu rëccu ci ginnaaw lay féetewu. Toujours da ngay def li ngay def ba pare, rëccu bi ñëw ci ginnaaw, fekk c'est trop tard. Li yàqu, yàqu na ba pare. Xale bu góor bi jox ko date, ne ko: "Date boobu, bés bu passé, lundi, mardi, mercredi, jeudi, bu kiiweel, naa la siwal ci internet bi, ñépp gis la. Vidéo yi nga ma jox yépp, ba nga ko garder nii, ma wax la ko. Man caaxaanuma. Lijjantel 10 millions nga jox ma, ma sutural la. Bés boo ko lijjantewul, gisal sa bopp ci internet bi." Kooku man maa la ko wax. Du ma wax na di waxaat. Xale bi jigéen di ñàkk tooy xep, fan lay jëlee 10 millions? Koo xam ne élève la, yaayam moo yore ak papam, sàcc nañ li nekk kër ga yépp, te sàcc boobu te moom moo ko waral. Lu tax loolu? Jékki-jékki rek joxe boppam, joxe adresse bi. Joxe adresse bi, loolu erreur weesuwul loolu. Nga jékki-jékki rek xam nit ki, xamoo fan la dëkk. Nga jékki-jékki rek di ko jox adresse, "Ñëwal sama kër." Njuumte weesuwul loolu. Képp koo xamul rek, jàppee ne xamoo ko, lu lëndëm la, loolu la ñuy wax lëndëm. Koo xamul, xamuloo ko, lu lëndëm la. Taxawal fu lëndëm. Bés bu leeree na, tam nga xool, nga xool ni nga koy doxalee. Du leer rek nga jékki-jékki rek nga ne da ngay guus si biir. Non, non. Su leeree tamit, jar na nga ne tekk tekkaaral. Ba xam kii mooy kan. Ba xam kii kan mooy mbokkam. Ba xam kii fan la jóge. Nga doog a jëflante ak moom yenn yi. Sinon, toujours, da ngay dëkk si erreur. Fekk yow yaa ko teg sa bopp. Date bu mu ko jox yegg si, fekk xale bu jigéen fan la jëlee xaalis? Xale bu góor bi dugal ko si Facebook bi, àdduna bi yëpp di ko gis. Internet bi yëpp di ko gis. Fu mu commencé jaaxle, dafa jékki-jékki rek dem école, ñëpp di ko xool, ñëpp di ko xool, ñëpp di ko xool. Ñu ne, "Man de waaru naa, man de waaru naa, man de waaru naa." Xale bu jigéen bi ak nu mu yaroo, ak nu mu respecté yaayam ak baayam, ak nu mu respecté jàng. Ndekete kii nii la mel. Fekke dugg na si lu ko ëpp doole. Mooy li ma lay waxoon sànq, dafa am benn almet boo xam ne day taal africain yi. Almet muy téléphone. Téléphone, li ngeen di gis ni, lii almet la buy taal dëkk, buy taal kër, buy taal sa boppam. Fekke taal na boppam yàgg na. Ñépp siwal ko, mu regretté. Lii dafa am loo xam ne dañ ciy waxtaan. Téléphone, nit ku ne na moytu téléphone. Na nga ci wax sa soxla nga teg. Bu dee si WhatsApp bi, na nga utiliser sa soxla nga teg. Beneen conseil bi may joxe, bul jékki-jékki rek joxe sa numéro koo xamul. Soo ko joxee numéro, yemal ci numéro bi. Da ngay téye benn arme fi nga dëkk, bu ko expliquer mukk te xamuloo jikkam. Yow nga jékki-jékki rek xamante nit ak internet bi, feel yaa dëkk, tournel nii, defal nii, quatrième étage, boo jàddee gauche, yaa ngi rey sa bopp. Yaa ngi rey sa bopp. Looloo gën a garaaw. Parce que ki ngay tegtal noonu xamuloo kan la. Téléphone, nañ ci def attention. Téléphone nu muy defaree noonu lay yàqee. Téléphone nu muy defaree noonu lay yàqoo. Téléphone tas na sëy yu bari. Téléphone xañ na ñu bari seen alal. Téléphone yàq na ñu bari. Téléphone weer na ñu bari. Téléphone lu mu yàq dafa bari. Nu muy defaree noonu lay yàqoo. Te fu mu ne nii sax, soo moytul, lu muy yàq moo ëpp. Parce que da ngay toog fi nga toog, am ku la bindal message, nga jékki-jékki rek déggoo ak moom, fekkee ñu ngi toog di waxtaan. Ngeen di waxtaan noonu, ngeen di waxtaan noonu, wala di wootante téléphone ba masiba ñëw. Yal nañ ci Yàlla musal. Képp ku am téléphone, na nga moytu. Téléphone, yow yaa gën téléphone bi, parce que da nga am sa xel. Na nga demee ak sa xel. Mais wax dëgg si la, koo xamul, noo koy tegtalee fi nga ne? Xamuloo ko? Ñëwal fekk ma sama kër. Bu ñëwee yore pistolet, tiré na la. Bu ñëwee yore paaka, rey la la. Bu dee jigéen nga, bu ñëwee violé la la, wala mu violé sa doom, wala mu violé sa rakk, looy wax? Wala mu ñëw jaxase la ak ñi nga dëkkal. Koo xamul, moytu ko. Koo xamul rek, moytu ko. Su nekkee da ngeen di joxante numéro téléphone, ngeen seq liggéey, loolu amul problème. Mais boo leen seqee liggéey, bu liggéey bi jeexee, éliminel. Bu beneen liggéey bi tamit ñëwee, ngeen seq numéro téléphone, continuer la. Mais jékki-jékki rek joxe numéro téléphone, tegtal la kër ga, loolu erreur bu rëy la. Loolu mu ngi andi masiba yu bari si société bi, si dëkk bi. Xale yu jigéen yi dañuy sëgg rek si téléphone bi, joxe adresse, yaakaar ne loolu mooy siiw wala loolooy bayre. "Man, xale yu góor yi dañ ma bëgg a kërëb kërëb." Xam nga, jigéen loolu la ñuy bàkkoo. "Man, dañ ma nopp kërëb kërëb, di leen utiliser." Léeg-léeg ñu yëkkati benn xaalis, somme tuuti jox la. Te somme tuuti boobu moo lay lor. Nañu moytu si téléphone yi. Masiba yi ne si téléphone bi yépp, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Njëriñ bu ci nekk yépp, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Nit ñi nañu moytu. Léeb bi tamit nii la demee. Lépp loo xam ne lu baax la, Yàlla nañ ko la Yàlla defal. Lépp lu bon la, Yàlla nañ ko Yàlla teggil. Jërëjëf. Ba beneen alarba. Merci.